Тахан 2025-ча шера 11-ча январе вай да Сунженча рынке. ХӀанз отташ эггара хьалха дукха ташбоахк моттиг я ер, укхаза хьалдоагӀаш дӀачӀоагӀа да вай дулх дохкаш павильон. 150. Ха, да, да, что вы. Ну, хӀанз иштта нах хьавӀашагӀкхета хӀама яц, нах хьийза. Итт янчул тӀехьа ма дукха. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахь. Укхаза кепига моцал дезаш да дохкаш. ЦӀена дий хьо? Ассаламу Ӏалайкум. Шо дий? Вообще ираз дейда. А моз дохкаш хӀама дий? Фу дехьа? Лезгар вайли я, боц дика махал да. А, да, да, са. Дика, дика, дика мел, со пчеловод. Зи? Дера ва, къамаьл да са дади. Я хитца камера дуц. Хьога да дац къамаьл. Суг тахан дац. Ну, нокхари дохни? Нокхари, тхо, шта, мишта адар ахьа ке дика, Бисай яха, Бисай веса фамилия. Тхо вежарий да? Мужичев, да? Мужичев, да, цхьан лел тхо. Со ке вахкава, сда алях ва, барх. А, вот. Вачу хьаца. ТӀаккха, тхо ялх вош ва, тхо ца эзар нах ба ялхниг. Ӏумар са хьаш вол. Ӏумар хьаттиг латтар, сиг да авар хьанза. Ӏумар тха девош ва, родной девош ва са Ӏумар. Я нокхари, я бол, дика хор ва со. Но угӀо ца халса ги бохка дац. А цхьа шин банка проверка яр, моц эздида. Аз сун чӀоагӀа дика хийда. Ца аз. Цхьаькха, я моз оаха доккхача хала доккхача. ЧӀоагӀа хьекъа моз цани. Лом дахи Ставрополе да, се чӀоагӀа хьекъа. ТӀаккха, оаха къама хьигинга хьадахки, оаха примерно цу му, аз цу му ю банка 3500 я аз. ТӀаккха, со хьавеж у базар тӀа, со му вейнях сагла, дехьа моз дохкаш, 1500, 2000 дохкаш. Ну, мача эйс дехкат аз йохцу, эйс дехкат. Ай дехкат дац ай, дехкат аз. Ай дехкат далари, цемеха дук дара, шолож дали, е моз цӀена дац, е моз ваша дац, наха зулм да дера. Хачу бардени камер, иж нах ой, вывет бич, цена харца млил я, не хамудвад я, чуадик хет дарсун. Сох соси хадеш ай тех со цол кавега ва. Цхьа бӀаь тума даккхача, моз бак нийсал рагӀат доацача, да, шоллагӀа шу дус пошт цӀагӀа лакха. Тахана е долу ца моз да. Тахана тхо пчеловод я, тхона хов, хьан цӀанцига хов, суна хов. Аз модзе, тахана цӀанде ан хьаэц а масала тхугар. БӀаь тума дан, ши бӀаь тума дан, ну, а цӀандар, цӀанде, а доацар, аз цӀандоацар хьаийца, кад бидза а дӀамоли. Не хам кигдар бигда. Кигдар, ца, аз модиса цхьаькха, масала, простой сага хатта моз дог марки. Цу йо дӀамал хьай кад биришки цӀагӀа кад бидза моз дӀамал йо. Цу аз кад бидза моз дӀамал йо, саг ответить да, аз моз мудар. Так, чот, хьу зулм деций цу наха. Ор ялра, Мужич дахаш ду, тхо лом генна да хьакхулвар. Яла. Мужичи ломе йит, цик хьех яц. Хьех е. Положение мишта ялчи, оаха Мужичи а вот дуа нукъри. Шекар диалчи лом хьаелва, Мужичи ре дӀайо. Да, иштта потихоньку. Шо тӀехьа хьалдо? Хьалдо. Эту балпш. Да, са хьалдо. Да, берки дохвали. Салам алейкум. Алейкум салам. Маш луабра. А дикагӀа лор, элтар малаб. Я, он, дикагӀа лор, элтар ве дехан деца бар, дӀагя хьун хос хитари хьадига тӀад лужи бах. А веш ча йох, ча дика мугу, а, ники, ки дика малай. Я, он, шун, серый, светлый хос хит бадри элч. Ага. Сейн хос хит са. Ну, цхьаво сага сид бар хос хит элтар. Ну, бахкаш наха дукха сида бар и бу элтар. А мягаш фу дикъе даля. Хьан средний узлаш до мягаш пхит бат мажда. Пхит бат. Ан багдар аш пхит бат ма, цепе пар кинжи. ХӀана, элтараш деза дар, хӀама хувца ма дан дий вайна, хувцаш ма. ХӀаьта тхоай ма хулла дий хьона, ер хьалца айдеш. Ий, ий, да. Хоатташ хул, хьожаш хул. Ту бал. Ши хул. Ши хул. Магомеджан, Мазлум. Ассаламу Ӏалайкум. Ва Ӏалайкум салам. Моз дий? А, моз дий. ХӀанз хьагулбан дам бац мурт. Ер гул гул. Завхоз, ход. Ер гул гул. Бадар яхаш, нах хьежача, ну, хоза Ӏадийла, оапаш, гохь цӀена хоза дӀабуд, яхаш басна дӀахьожаш. Салам алейкум. Куда я пойду, а? 540. Можно я не делаю? Корт алда езде. Ау, хай, без мой, снимайте, пожалуйста. Хьал. Давай, Адольф. Кер цӀенбаь хьанз хьатӀабаьнна, юххьанца хьатӀабаьнна, чан дарбана ва, дика лерхӀа, дика молха йиш я ара. Фу дех хьанз? Ши. Ши. ЦӀенбаьча. А цӀенбац бац вай, би? Бац вай. ЦӀенбаь бац, но тӀа вицар. А бачар баьхка? Номер баьхка. Номер. Ох. Товар эгӀа дохк мо. ЭгӀа товар ду. О, запас. Товар эгӀа дохк мо. Салам алейкум, я рабочий. Амдыки. Амда. Могу изменить. Куда базар гуштиса? Хавена. Хавена. Гуштиса Сунжи базар, гуштиса. Базар я, хьамца дашта, дух-дух, павильоне халат. Цигара лостам, дохкар, эцар, тӀа ши тайпара хоза хӀама. Я, он бадар яьлча, я хьа ух нахи, я хьам хьадеш ба нахи, ца хоза ара да ух, хоза хӀама зарий, хӀама зар. Так, аз-м дохкал дезар, болаш ахар хьакхухьаш. Я, он маслен ду, цура хьабар чи, да, хоза хеташ, да хьулли, хозли, да гойту, яндаш тхьазам. О, базар тхьабеш хьайна, выбор ю, хоза хача, визор бу хьун. Зерат хул. Зерат хул, тасса, та. Дама ди уз хьайя, там выбор ю, чё. Ялла. А, да, рясал дал, атта болба. Амин. Хаватум хозбута. Ца халди ца. Алда. Ва варди, шолошина ворс. Ца халошина. Я сейдма. Аз хватка, аз. Дигда, да, мясте вол. Вот 5 килограмма. 5 килограмм. Лабас укажа да моц лиф. Малагаш? Да, лабас укажа. А, да, кин дижи, сама жи, кхе. А, шо жи ӀатӀаваьхкар кхырийна, Ай, лац, бажи. Да, бажи. Лац. Энри, я... А вот эти маленькие. Это тоже. Три штук стоит. Это пучок. Это что такое? Эй! Это что такое? Это вы будете звездой интернета щас. Телевидение. А, хурма берём. Завтра там будете, да? Подешевле. Вы каждый... Это постоянно втридорога продаёшь, помнишь меня? Что? Втридорога продаёшь. Что продаёшь? Муж отдавал подешевле, я... Правильно говорит. Он правильно говорит. Правильно. Хурма берём, подешевле хурма, пенсионерам вообще дешевле. Сколько? Ящик 600 рублей пенсионерам. Килограмм? Килограмм 100 рублей. Пенсионерам? Пенсионерам 50 рублей килограмм. 50 рублей пенсионерам. Всё хорошо, брат, всё хорошо. Снимай, снимай, нормально, снимай. Удачи, земля. Спасибо, спасибо. Приходите. Только что-то надо будет, приходите, без проблем. Для вас 100 рублей килограмм. Что это было? Пенсионерам по 80. 260. Да. Я хороший, брат, она не вяжет, она... Надолго? Еза, фулалда. Хьа пийца вашта доли? Хоз базар е, хьа пийца вашта дол. Фу ийца Ӏа? Аз ер ийцай. Ийца рам юса, рагучо. Ийца рам юса. Отсюда не снимай. Кто вас уже ешь? Ой, ждите. А, стой, да. А, сен мен. Хьа? Кой сацача? Почём мандарин? 60, 60. 5 лет назад по 30 было. Ты скрываешь. Ай, нах кхер камера бӀаргаш. Рекламу, Оля. Морковка 30 рублей, я. Ценизер хьачили ши яц. Да ещё. Любой каприз за ваши деньги. Ши нормально волча саго, из латтараш санна хьаю пачка. А то цхьа пачка яьлча, аха, пачка йиш хьаеш, бинца мах да боху, ерсал чувствуешь, цу юкъе шортта чу дол, беркат дикагӀа хургда. Ты хамаш ты машин. Бог держать. Нет, на запчасть 500 рублей. Хурмай так, машалла. Да, я. Да, вот и. Лох, чу феткен дот моццо, дот. Керосин. Феткен дот. Куди? Куди? Куди гон? Архив, архив. Кумыш? Ха. Кобальт. Маса? Архив. Хо, да. Кобальт. Ер бадар ялч фихал долча хӀама я. Нох мо ца дагара дара. Хоза, хьога дий дика? Фу, дулх хӀоттадергда ер? А? Дулх хӀоттадергда ер? А, из викинги, старинный дика. А, да, да, да. Антиквар. А и ручка луш, лоаца хулаш хадий цар, хадий? И ручка я дуккха, я. А йӀаьха хулаш хадий? ЙӀаьха хулаш ер-м хьа иди богдац. Да, да, да. Ну, из хьаз долаш ма дий, ау, я. Да, хьалучу, да, хьалучу. Вот. А вот я. А как вот я? А кто за? Да, хьажи. Деррига машен ийшаш йола, тӀехьа вахкалаш йола, тӀехьа хӀамаш йохкаш. Ваьнна дерриг йола. А деррига восемь мест, первый, второй, третий, четвёртый подряд, да? Нет. А Ахмаладар, нет. Ермолов, а, вот. Ермолов. Вот, вот, вот. А вот здесь. Дома, да? Да, да, Мухаммад. Слава, что ты делаешь? Начинай. 2000 новый. Сюда, да. Эй? Зай? Хам, да, зубан, хам. Дала дика хийтар. Лел да ваш. Хам, да, Дала беркат долда, мавлид, иншаллах. Цу да хьайза, хьайза. Нагахь во. Нагахь во. Кхая, ол Ӏалашо бакъо ва, цхьа нокхарш килела жага. А вож мох лел ва? Лел ва. Лел ва. Хам, дийца. Лел. Давай, Муса. Давай, бел, бел. Телевидение вахабо. Да, да, вахабо. Юрт вахабо. Да, да, там же вот эти. Да, хам, да, стахи сама. Шаттина, дина, аци, шаттина, аци вич, вот. Шо, бад буди, бад буди ус. ХӀама кора йой, ишта. Да, да, хӀама кора йой, цаца даха, бад бич. Цар настроение йох, да буд шат. Гаргара нах бӀаргагу, я? Да, да, гаргал нах бӀаргагу, динеца вен, са гоя, я со. Латта же хьату, я, гиша, да. Со вен вата. Барцу, са шиш гӀод. Хьабикет, багар мушта. Ну, шаттина, ладар дахса, оцивит, вот. То да он волс, да, да. Динеца, маля, ай. Динеца, маля, аш, курс дика, курс, аш, хӀама. Снимаешь, да, вообще? Да, ладно, что ты, все завозят, блядь, ладно. А, ба, ладно. Давай, что, давай. Здоровье, будь платно, да, что ты, ну, ладно. Фица. Да, да, фица, я все сказал, квартал, и ца, и ца. Шиди, шиди, шиди. Сес го, я на хавая, ну, сам хейр, вы бада. Халсиго хавая. Халсиго хавая, халвот, халвот, халвот. Ши бусуб шел, ну. Сади, хьан вахла саг хьадис вала? Ай, гӀоз бале. Хьо, хьасто, хьая. Ва гӀоза фу, Аллах, фи. Напи, вена, воргас, воргас. ВоргӀазто. Хой хьажа, со свявара, со. ВоргӀазто. ВоргӀазто. Молодец. Андрей. Цивори. Дукха передача, конечно. Хайр шо, дика боху, хайр. Мухьаммад яхар мала вара? Ца, со ва. Да, да, вара. Аз хоаттаргда вай боккхагӀбарашка, ер фу гӀирс ба аьнна. Ховш дий хьа? Фу гӀирс ба хац хьона? Пилорама гӀирс ба. Ардакх йоаккхаш. Ардакх йоаккхаш. Ардакх йоаккхаш, яхад, ну, ручной ба. Цхьабараш ши ди хьокхаш, цаӀ лакхе, цаӀ лохе, конаш доаккхаш, ер ва хул. Ардакх. А, ер дӀачу. Хотташ, ворс хий хой хьажа. Дарха, вахшу, уже хӀама жи, хӀама жи. Ишта латта. Хоза ма йий. Гунаш детта мо. Дох мо, моттиге гунаш детта. Цар дура сама. Маша гача. Да, да. Нормально. Да. Ер мо базар хо витават, ер самый ви. Эгер мо авро я. О, будешь, а мне хусагат. Кегина, шо шун ам изи. Хало, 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 шо бат, хало. Газу, ёлю. Ер могил тус, салам алейкум. Нажид гяций, ломар нажид. Аса, хӀу де, аса. Аса, хӀу де, аса. Белов именно. Аса, та, реза, я реза. Сушине, хӀу де. Сушине, гӀай, по 1200, ана. Курс хӀума бо? Курс 1500. ЗӀамагӀа да? Хатар да? Зими цхьанне хьокхаш да, дийца ухка хьокхаш да. Адам. Два пятьсот. Куда? В ёлку. Я ша, я лох, я кусок. Ну, цхьанне да. Исфи. Урсус. Даже да, я просто. Да, да, я вот. Хьанал дедир, мала металл дир. Къаьмир херх, да? Пилорам херх, да? А. Старинный. Къаьмир херх. Ну, а юцар швеллерный, пилорам, пилорам. Пилорам херх. Яс дика хул. Пилорам, а? Аз лиляча, шалтач. Безна хак. Есть? Чисто, лётчик. Хоци хӀама чу цига. Сахьат ваккха. Фиерш. Бонтошку вайгаш. Элтараш кинаш. У лётчики чё, фу деш? А? О, фу деш? Ай, са, хьавел. Лётчик. Куда, фу деш, йо? Лётчики чё, фу деш? Йо, йо. Ай, са. Куцигана. Да будешь ты, Бог. Алхьамдулиллахь, да, дик дел, да. Баркал, да, да, со. Шалтан жейн яц. Оза. Цига, йо, цига хьале, йо, оза. Всё. Хьо йоагӀар, могаш, Ӏаваьча, цу могаш ву ваьлли. Могаш ва, цу могаш ву, а веш, да, нормально, вы бацар де. Хьанца биё, нормально. Хьанца биё, да, нормально, вы. Подожди. الحمد لله. Цхьан ма бий, в любом случае, дезал берги. Ну, оза, вайна. Давай, за. Веш, хьамиш, хьамдура. Да, нас. Да, нас. وعليكم السلام. Карьер, карьер есть. Хьатта яккхар дӀаделар хьатта. Кхин хьатта ма даккха. ДӀаязра. Киса а чу сож ног дац. Кхин хьатта ма даккха. Да, я, да, я. Е, бу шал сугӀуш ди, ди. Ди, ди, сугӀуш. Тох, биде хача. Ер мишта то, ер хьажа? Хьавол, биде, мичу виц, хьамдир вахса. А, для ютуба, е. Сам да договориться дийти, удачи, царь. YouTube социальный ходу вахт. Да, да. Ер хьаел, ер хьаийца, хьаел. Договориться. Хьаел, я? Ещё раз алал. Ява. Аша гур, из да турецкий гур. Султан Сулейман хан, Муслим. Дехьар да, да, сам да. Османи да. Османи да. Да, Сулейман, да, да, да. Сулейман. Ну и вот. Хозяин. Йеменский да е? Бутун хозяин да е? Йеменский, хуситаш боярви. Цар национальни, из да, шалташ. Турдач вар. Къаьна шира халкъ цар. Да. Кета-то турдо дезо. ВаллахӀи, законно лелдеш вар, но лел яхе. ВаллахӀи, мукъам лелду? Гервей шалта, да? Я имею в виду. Ши нохчий шалта. Не, нохчий. Да, да, вейдер, ши. Вейдер, да, вейдер, да, нохчий. Да. Вейдер турсан шалта, да? Вейдер, да. 70. Вейдер этташ дац, уж тач этташ дац, вейдер ат этташ дац. Ат этташ. Ну, вай хӀанз, вай чу кхийна лелде. Да, да, да. Аз, Багдаш, саггочи, юдачи, везде дитар. Да, хоза, хоза. Хоза ме бара. Дума, казах. Там, гордиться. Да, да. Ну, вай хоза. ВаллахӀи, да, да. Хоза. Бабадар, я сейчас шёлковый, вот, ещё надо, ещё один. Везде, ещё. Шёлковый. Хоза, шёлковый. Ну, ши законный, я думаю. Да, да, да. По сути, чувствую, вот, я ещё, да, вот, чай я, да. Хьай материал, хьажа, хьай хьадийшаш, хьан даккхас. Дар, хьадийшаш, хьан даккхас. Говорю, мы когда работаем, собирай их, не сдавай их, во-первых, не выкидывай и не раздавай. Сколько у вас? Вот это самое. Это на бой. Сам не встречный. Ну, а хват бой? Хват бой, да? Да, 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 да. Знаем. Ну, он помог бы. Я у нас 65 тысяч, 65, окончательно. Турт али ханр мод думать, сиди? С камер сан, санёк. Для YouTube-канала. А? Вайна я YouTube-канал, чу хӀама йолаш. Да, я. Нормально. Чего? Катанаш, 16. А гӀалгӀай шалташ яц вай? 16. А? ГӀалгӀай шалташ яц. ГӀалгӀай шалташ хьаяхьа. А уж яц та? Яц. Дела айди он кхайда иташ саг гуас. Дела хьа оли ага. Хьада, хьада, хьа вайис я, хьамда хьада. Даже ди къаьнар. О? Меха дас хулцо. Диг биш а. Ирш меха ваз ваз. Оли, хача. 1000 рублей дал духьа. Да. 1200, 1200. Диким гуги? А? А, фотоаппарат. Фотоаппарат. Ма интересно, нах йикъилла хила, я децим, дос мучит. Абу Джахар вай. О, там ещё саг вид. Сюда. Сюда. Из чӀоагӀа беза боля. Хьайн пробяхкит. Шахьаш да вай. Да, гад сона. Из вайна айкъит. Мухаммад, саня, вот ты. База, то есть. Даьций, диъ эш? Хьаден дийр? Хьай хоза хета хьай. Чу. Хьализири вай, шиш. Шиш хьализири вай. Маржан. Шалая, Мария, кхы хьада. Даьций. Даш хьада долгас. Вы откуда? Таджикистан, салам алейкум. Таджикистан, Таджикистан ба пеш. Бобо, да, говорите, или как? Тоҷикистон, ба пеш. Ба пеш, а? Шипил чай. Иди, иди, кхы шашлык, иди, дайте, дайте. Хьада хьажа, да? Дика хьаден дийша, дика хьадал. Дика хьадвал тиз латта шар, ту дахьа яхаш. Божа, шашлык, божа, реклама, хьату. Сага дохк цо шашлык, Яндаре я. Ай. Хьажа шашлык, дале. Назарина. Будет? Это 600 рублей стоит. На дом дохку, я. А я беляш хьаерж бейбарж буби? Хьаерж. Ува, чӀоагӀа хоза бу. Стаж 30 лет. Вадим Хайлович. А всегда чего говоришь? Родниковый хина, да, чай, да, кофе. Хоза цӀерта хьадехача ца шашлык хоза фу да? Яндаре доажа жа да, я. Вай доажа жа да. Шашлыки у Радимхана, да? Возьмите. А деньги не надо. Какой деньги? Кто щас платит? Ты потом платишь, мы заберём. Заплатите, потом соберёте. Вы же, заплатить нету, вы же много собрали. Таджикистан, ба пеш. Шашлыки, хани, хани, да, хани, да, чё?